Nang jingne guarantee pha oklak jia, ye pha oklak te. Hatüo silom me lipu kih-e nang-o hüke li nok, tao hüke li nok. Tüokhei monglüp tüoh. Teya monglüp tüoh. Hüke ye i kema. Nang-a lilak aja shipu kei-a ni. Partiality hango yenang. Kahwange ipu ülam nyi hei ngohnang. Nang-a jaoshi ngohtüoh. Üyin tüolak. Yeji ma nang ünu me ngohpu ne meng kema. Nang lilak, nang mahlak shipu kei. Aiha jingne nang mahlak. Aiha ünu jingne tao lilak ije. Hüyangpoi Bible ipu-a, nang ünu jingne nang lilak. Nang ünu jingne nang lilak. Nang ünu jingne nang mahlak. Hüyange hatüo mahpu-a. Kahwang yeyahpe mahpu üyin ja. Nyi she ünu yetüo kalak. Yonge mong tataklak ngao ngohnang. Hüyange yonge mong shanglak ngao ngohnang. Jesu Khrista yeyah kepe lipu üyin ya. Aope-o nyi she yange yipu yoklak. Hüyangpoi Jesu yahyange lipulan, monglüp yange Jesu tangte peiye yinpulan, hatüolan-a üne-o üyin ngohnang. Liyang phei me üyin ngohnang. Tüokhei tenyih temante hatüo revival team me yahhupu-a, nang mepu Jesu-e teya yahhupu-a, nang-a monglüp tüoh. Yeji ma mahlak. Hatüo mahlak kano ülam ja me mahlak üji jai-o. Spiritual death, mentally dead, physical death. Aope hatüo mahpu yaphen ngoilak kei. Nang jingne chance, second chance jam yenang. Second chance-a teya ngohnang. Hüyange, hatüo second chance me nang monglüppe yeyipu ne meng kema, nang jingne üne-o hipak-a jam yenang. Yepha kalak. Hangne, Kahwange, Kahwang ngao ipu-a, numan monglüp tüoh she i ngohnang. Temante kangpu ngao ngohnang. Nang-a monglüp oklak jia, request phapu üji. Hei, monglüp tüoh, ünu ma jalalan. Teman me nang jang ünu ngohnangki. Yo, yo, yapan me pepu ünu ma ngohnangki. Teya, aoshin Kahwang yam me monglüplak shi? Aoshin-e Kahwang tangte leiyilak shi? Hatüo shelom me kahta pen me tet toipu-a. Ünu jingne yeje. Hüyangpu iman mahlak hipak ngoitepu te mo-ok she iman mahyangki. Hatüo kih-e nang te ngoi kema. Teya, tüo mepu nang leiyiyange, ünu yejan kappe leiyiyange ngainap mo-ok she nang phei hatüo yatu she hao kema. Ampe kan tailak. Teman yonge question tonglak ngohnang. Tüokhei repent. Monglüp tüoh. Yeji ma mahlak shepu-a. Hatüo mahlak kante aoyin ngoi tamhu. Hangjingne Jesu i ngohnang. Tüo ao yeno, aohe-o mahne yetamhu. Aohe-o line yetamhu. Hüyangpoi moilan monglüppe tangte leiyi tamhu nangki. Kahwange teman mepu yahhupu-a tüo ngohnang. Teya, Jesu Khrista phei aoyin haolak shi? Mongjang wante ye, juteih yenangpe, yoppu ngao yengaipe, mongshangpu sha, hatüo